Aduh, Nang. Kenyel cang, Nang. Kenyel, kenyel, kenyel cang, Nang. Kenyel. Kawen nani ya. Pragat ngedil nyambatang kenyel, ané ngranang nani kenyel to apa? Aduh. Uling semengan, Nang. Uling semengan icang. Telu ngumbah motor, Nang. Sepéda ada dua bakat umbah to. Aduh, kenyel. Pantes nani mara ngumbah motor tetelu ngajak sepéda dadua, nani suba nyambatang kenyel. Saja, Nang, serius cang kenyel, Nang. Ngudiang sing kasibi, kaspuan, kastelun nani ngumbah motor, saka besik cicil umbah. Yéh, Nanang. Nanang sing nawang jani dina Tumpek Landep to. Saniscara Kliwon Landep jani, Nanang. Oh, Nanang nawang Tumpek Landep, ngujang sing. Kadén mémén naniné ngaé banten to. To mawinan ngranang icang. Icang ngumbah motor prajani tetelu, Nang. To ba keliru. Yén sing Tumpek Landep nani sing ngumbah motoré. Sing ngumbah sepéda waé. 6 bulan nani mara ngumbah motor. Tuh, keliru. Yéh. Nanang. Makin mabanten motor mula umbah apang kedas, Nang. Beneh. Ia nak keliru manut pepineh Nanang. Adi kéto, Nang. Mapan yén raga. Ané madan ngumbah motor to sing sabilang 6 bulan to. Sing kéto sing, Nang, kéto sing, Nang. Né dalam rangka Tumpek Landep, Nang, makané kal otonin motoré. Kal motor otonin. Nani ba inget otonan naniné? Inget, Nang. Wraspati Wagé Sungsang di Sugihan Baliné. Icang, icang motor, Nang. Oh, kéto pang tawang motor. Da dadi ulang tahun dogén inget, tanggal 19 April lho. Né utama otonan masih apang inget. Nah, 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 nah. Né nak né, jani, Nang. Baang cang tetuek bedik. Apa to Tumpek Landep to, Nang? Nah, sotan Nanang kal ngemang nani tetuek Tumpek Landep sing kéto men nani. Nani apa to Tumpek Landep? Yéh, yén icang, Nang, Tumpek Landep to kan icang mara lekad ibi. Mara tawang mantenin motor jak mobil kan, Nang. Wah, sing kéto. Tumpek to artiné tampek raga, Pak. Landep to artiné pengetahuan to. Ané sanang syukuri, ané sanang kaupacarain to, antah pepineh to nyén. To bapa to nyén to. Nak bapa nak sing mendasar apa masih to, masih pelih nyén dodané bapa, masih gugu né nak bapa nuturin khusus ajak nani. Oh, senjata kéto nak orang, Nang. Tumpek senjata. Landep, lanying, runcing, sing senjata to, Nang. Beneh. Itu kan pratiwimba to, yén manut Nanang to. Ané lanying, ané runcing, ané mangan to, antah senjata. Ané manut Nanang, ané Nanang sekenang sing kéto. Ané landep, ané runcing, ané mangan to senjata utama to dah. Sing ja ada lén to, pikiran, pepineh. Adi kéto, Nang. Masa manganan pepineh kén senjata, Nang. Dija tekané to, Nang. Nah, kéné, kéné, kéné. Samangan-mangan pedang paling matatu bana. Yén munyi mangan kanti makin mati bakat ingetang. Ih, saja nah. Sakit ati bana, nah. Ada sing wanan tu sakit hati tu nah. Ada wantah ikhlas, lascarya. Oh, saja nah. Saja. Ngunggu anaké buka icang jani tekéning bapa ané utama tu wantah senjata. Bener. Pepineh tu senjata utama. Yén suba ngelah pepineh, engkén carané nguugang gumi, nguugang jagat, ya bisa ngaé senjata utama. Sida ia ngaé bom, cara Amrozi. Mapan jani Tumpek Landep, ané patut otonin, ané patut subaktinin wantah rasa syukur. Majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sawiréh iraga suba kapica pepineh, kapica kaweruhan. Daweg Saraswati Ida Hyang Widhi nedunang ilmu pengetahuan, apang iraga ngidang berpikir sané jernih. Yén suba ngidang raga berpikir sané jernih, sing kal ada ngelah rasa, ngelah keneh lakar ngusak-asik. Nah, makejang ulian pepineh. Rahayu jagaté ulian pemikiran. Ala jagaté masih ulian pemikiran. Tu ngranang bapa menyimpulkan padidi tu dah. Pepineh pikiran tu senjata ané utama, tu senjata ané lanying. Wah, kéto nah. Kéto baru manut bapa apang sing pelih kan. Apa buin Ida Dané né nak bapa nak tua sing madasar. Wantah tamat SMA apang sing kadéna nuturin nak lén kan. Ni nak bapa nuturin cai dah. Nuturin nani. Apang patuh, apa pineh nani né ajak apa pineh nanang tu tetuek tu. Bani sing nanang kal ngorin anak lén, panak padidi ja ngorin. Nah, ada lantas mantenin motor, mantenin mobil tu, apa engkén tu nah. Nah, tu nak sing engkén. Nak buka kadung suba kéto cara jani. Tu mirib, né mirib béh, mirib nanang né ada. Mirib itu rasa syukur sawiréh Ida Hyang Pasupati ané maraga besi tu. Oh, ada mobil, ada motor, maguna jak kauripan iraga né tu patut masih ucapkan rasa terima kasih tekén motoré, tekén mobilé, sawiréh suba mapitulung tekén iraga. Apang iraga ingat dini malaksana tu nuju ka Tabanan sing majalan batis ngidang dini negak motor, negak sepéda, nyetir mobil kéto. Manut bapa tu bén ngenah. Apang sing pelih, pelih né jak Ida Dané né. Nah, né Ida Dané bas wikan-wikan, né jak dua kanggoang né dah. Antara bapa, antara nanang ajak né dah. Wah, nah. Resep apa né jani. Mirib Ida Dané né suba uling semengan bungah ba motor ada masuh uling ibi tu. Tu ada masuh luung né tu nah. Luung né. Luung né ada dah ia nak ngidang mandai, mandai rezeki. Oh, kan ulian pepineh ya tu, ulian pikiran ya tu cerdas nah. Ulian pikiran ya tu landep, buin mani Tumpek Landep ja. Prajani ngaé jasa cuci motor tu. Kan ngelah pipis tu ia nah. Ih, ya masih tu. Ih, landep pepineh cai né nah. Dah. Oh nah. Oh, bani dék manut ajak munyin nanang. Pepineh né utama. Nah. Apang sing ngaco bapa né. Liu pelih bapa né. Ngomong tekéning nani kan kanggoang dini kan. Lah, amun monto tuturé malu. Kaukin mémén nani né tu. Orin tu, nyén nganggoang bantené ajak bantenin jani tu. Ada bapa ngelah caluk, ada bapa ngelah apa tu masih kal bantenin jani. Jalan dah, jalan. Icang jani nunden i mémé apang nyén nganggoang bantené nah. Dah, jalan dah. Jalan dah. Éh? Sing ké ngenah amun sanah.